Kiambote, kiambote, kwa ana ne Kongo. E moko unu, e mambu tuvovele unu, mambu matadidi kanda. Ampangi zame, e mono tela itelangi kanda vo, vo atu mukutsonekena eninanga, mukukamba eninanga mambu, e mono pe, kilendi konda ko vo ikambe kanda. Ampangi zame, yekala ikaka mo yakala, yandi vo, e ntekelo ame kimena kulusala ko. Ndio ikaka mo yakala vo: Kuna tuku Kongo, kuna tuku Kongo kamukala zowa ko. Kamutuka pe mazowa ko. Ndioyo ikaka mo yakala vo: Kuna tuku Kongo kamukala zowa ko. Kamutuka pe mazowa ko. Disongele vo, eto kuna tuku Kongo, eto kulu ankwa ngangu tuninanga. E Mfumu Nzambi, uva kutuvaniki ngangu. Disongele vo, mambu tuvovanga eto, mu nzila makalanga. Fwete mona vo kakala mbuta, kakala mwana, vo diambu kenanga diau dietele atu, vo dievova. Fwete mona vo difwete kala diesingama, ka dietekumuka ko. Kansi e unu, yayi lumbu, diambu dibwidi kwa mpangi eto yakala. E ndio mpangi eto wizi vaika, wizi vova muna ndinga vata. Yandi vo, ku Zombo kavutuka ko diaka ko. Kakwenda dia ku Zombo ko. Yandi ku tsi e mindele kafwile yandi. Ampangi zame, kalusiviki ko. E unu, e mono, koma kwani twakome diambu. Muna maukulu mavovokele kuna, e mambu matuka kuna nwa, e mpangi eto, yani mosi, ngavova mo. Ngizi mona diaka vo ampangi zame, zizole, e mosi, kizeye ko vo ku Suisse kenanga vo ku Alemanha. Yani vene longi vo mpangi eto, sifwisi kanda e nsoni. E kuma mambu twavove ngeye kamena makieleka ko. Kamena masikila ko. E mpangi eto nkento diaka, Joana de Freitas kala ku Holanda, yani diaka bakidi mvovo. Vene longi kwa mpangi eto yakala. Tomene sasula. Tetele dioko, katwidi nkanda ye mwanzi. Twamwene ve mono diaka, yekoma bindambu. Muna maukulu mavovokele, muna matuka kuna nwa mpangi eto o nkento, i mpangi eto yakala. I dina vo, e mono diaka, mukoma ngininanga. Nzeye vo, e mpangi ame yakala vata vata. Kalanga kuna Dortmund, tata na Nisha. Mulanda keninanga, nzeye vo nge mpaka uninanga zau e ngeye. Kansi, yeka yesasula. E yandi mpangi ame Dushai Mananga, Oto Mananga, na Alemanha. Mbuta muntu, ziule matu. Mpangi ame Ndualu. E mpangi ame Makani, eno kulu kuna Dortmund, luziule matu. Nzolele itete dioko, ikatuli mwanzi. E ndio mpangi eto, lulemvuka, e ndio mpangi eto yakala. Yandi mwene vo yandi ku Mputu kwani keninanga kuna tsi e mindele. E kwa ku Mputu kezidi, katwa mona kwani mpasi ko. Kena kutu e mfunu sala ko. E kuma maukulu ma zewanuka. E mundele mu kumvanika kinangi nzimbu. Na kazole vinyu, vinyu zewanuka. Vo mfunu nzimbu kenanga zau, e mindele mu kumvanika kinangi nzimbu ze ngovo, ze konde salu. Yani muntu, mukuna vongi kaka keninanga. O konda kwani vangi salu kansi, na kaleka, na kalamuka, e mbazi mu nsuka, e polo vidi bonga. E niti vidi bonga. E ngindu kutu zevutuke dia ku vata kuna muna ntu ani, e ngindu za ukulu zimanisi. Katwa mona kutu ko vo e vata dieti difwe kwani. Yani ku Mputu kwani kafwile yani. Ah, kaka mo yakala vo: Kuna tuku Kongo, kamukala zowa ko. Kamutuka mazowa ko. E kanda dieto ambuta vo, e zowa zowa kakondi va kanda. Nana tutufuluka, eto tumwene vo, eto ankwa ngangu tuninanga. E wau e mpangi eto yakala kasongele ngangu ko. Songele kizowa. E kuma mambu kavovele yandi vo: Eto kuna vata nzala tufwange yeto. E Mfumu Nzambi uvwa kutuvanike ntoto, uvwa kutuvanike mvula, uvwa kutuvanike e ngolo, ye ngindu, ye ngangu. Eyo ma tuvwidi mfunu e patu pe. Kuna vata tumavange kwani. E wau yandi vo: Kuna tutuke eto po kuna Mbanza Kongo, tutuke eto po kuna Uíge, kuna Cabinda, nzala tufwange. E mambu kavovele yani, mavovanga nkwa ngangu vo mavovanga e zowa? A mpangi zama, mau kulu kavovele yani kamena makieleka ko. Dipeni kenda ye kiadi. E mpangi ama, kutu nkento, nkeme, nge muntu ndinda uninange ngeye. Disongele ko vo, zowa okonde tona, okonde ngangu. E kwaku nsi e ngani, nsi e mindele. E mindele kavanga kikundi ye ndombe ko. Namona vo mundele mu kuvanika keninanga, disongele vo se katambike e koko die nkaka, kabake zezingi. E mundele ukamona vo a ndombe, avo foka kiunu, e mbazi kula. Tumanika kiunu, e mbazi kula. E wau nge mpangi ama, twamona vo e kwaku kalange Mfumu Nzambi. Kwaku wizidi ngeye. Kuna tutukile eto, tusasukila, kuna kutukile Satana. E ngeye kulendi kuvutuka diaka ko. Mpangi ama, osingike tona. Kuna diaka osikila ko, mpangi ama. Nge muntu vididi. Vididi. Vata, vata. Tata Naniche, mulanda winange ndio mpangi eto, lumbanike longi. Kizeye ko vo nkie vata keninanga, vo ku Alemanha, kuna Holanda, vo Inglaterra, ku França, vo Suécia, kizeye ko kwo keninanga. Papa Makani, ndio mpangi eto lumbanike longi. Mama Joana de Freitas, kizeye ko vo yetale vídeo, dipeni kenda. Mama Esther Rodrigues, mama, dipeni kenda. Mano Zacarias Mayala, dipeni kenda. Kenda kibeni, mano. Kansi ambuta vo, e zowa, zowa kakondi va kanda. E zowa, muntu kumvwanga. E ankwa ngangu pe, atu akwavwanga. Katulendi kunloza ko, kansi tufwete kumbanike e longi. Tonkamba vo e kwaku nsi e mindele mena nzimbu vata vata, kuna Dortmund. E mpangi eto, tumbanike longi. Wange mpangi ngina mau ngina kuna Dortmund. Mbuta muntu, e longi twabanike mono. Ku mpangi twabanike longi, e kuma e mpangi eto vilakene vo kututuke eto tuinange pe mawete meto, ye kiese kieto, ye nzingilu eto eto, kuna tutuke eto. E wau mpangi ama lwakidi kwaku Mputu, mwene mawete kamona ko kuna nga katuka yandi. Edio diambu dipenge mpasi. Ntoto masasuka, e ntoto ombote. Luku lofwana. Kika tudidi ko kuna vata, tudie kwaku na nsi e mindele. E kwaku e nkwati katumona zo ko. E nsombe katudia zo ko. E kwaku e nsoko dikondo mo katu. Kwaku e nginge mbike mbika mo katu. E kwaku e mbonde mo katu, kwaku mo katu. E wau nge vo, ku vata kuvutuka diaka ko. Nzolo vonda. Mulanda uninanga. Pastor Tsimba, mulanda uninanga, yani vo ku vata kavutuka diaka ko. Diambu die kenda. Mano Maya Vangwa na Suíça, Lausanne, mano, mulanda uninanga, nge kutu mpelo kwaku uninanga. Dipene kenda. Ko pangi ama Vasco Álvaro. Ye Elder Vasco Álvaro, ndiona i pangi ame mwana otuka kuna nima, e sede eto, Vasco. Uninanga vo mwana soba Luvwalu. Ye Elder kuna Alemanha. Ye ndiona yaka lege eto, mwana mano Nunes. Otuka kuna nima, kuna nima e soba Luvwalu. Yoyo i kanda diame diodi. Apangi zama, ye mona vo ye koma. Diadi i longi ngakala diau dikambe kanda vo, e ndiona pangi eto, mau kulu kavovele yandi. Ka mavovwa, ka matuka kuna nwa muntu uninanga ye tona ko, vo ye ngindu zembote ye ngangu. Kansi, wange pangi ama, ngina mau ngina. Mau kulu povele mono. Longi kwani ngadi kala ko pangi eto. E pangi eto mau kulu keninanga na kangwa na kanda ndi mono. Kavilakani ko e kwaku kati eto ko, tie mindele. Mau kulu kavovele yandi, ka mavovwanga, ka matuka ku nkwa ngangu ko. E muntu na kakala ye ngangu, na kakala ye bukebu, ye tona, mau kulu vovele nge, kaleni mo vova ko. Eto, akombo kwani tuninanga eto, akombo tuninanga eto. Watuvaikidi ku mpaka, twele vave make tafuna. Kansi ntangu na ifwana, eto kulu fiti vutuke ku mpaka. Kutulekilanga eto. E wange ku mpaka kuvutuka ko. Kuna sala nge, kwele dile nge. E koko na basuki mu ntambu, ndio kusadisa nga nani? Pangi ama, ngindu zaku ka ngindu zembote ko. Otoma nanga na Alemanha. Tina Matadi. Otoma nanga. Mama Matondo. La fama otoma nanga Dusha na Alemanha. Pene longi. Pene longi. Kavovele ko. Pene longi. Diodio i diambu kakala diau dikambe kanda. Mena nzimbu vata vata. Apangi zama, luvanike moko lusadisi pangi eno. Mpasi vo tukala ye yuma yeto. Twiza kuna Alemanha, tomona pe apangi zeto, tomokena. Twena se ngindu va kimosi. Lwendi sadisi, ana Ne Kongo, tukala va kimosi eto kulu, mika mi mbwa. Vo mubandika lunange moko, se lumona vo mwakulu luninanga se tulwaka. Mpasi vo lwenda vovi, tuzaya kadilu. Umosi mosi mwakulu luninanga. Mpasi vo tuna vovi makieleka ko kanda. Modi divenge mpangi eto. Vovele mambi, ka mavangamanga ko yani vo. Kitukidi kwani, sovele yani, kena diaka musi vata ko. Kiadi ye kenda. Kiambote ko eno kulu, lutoma sala. Lumbu kiambote, i mpangi eno Kiamena. O kimenene, kimenene kaka. I Kongo ne capital ndioyo, lembe kafuki we. Lutoma sala.